جاپان کولوں تے اسیں جت گئے، اج نیوزی لینڈ دے درمیان، اج تے نیوزی لینڈ دے خلاف وی میچ کھیڈیا جا رہیا اے۔ کیہ لگدا اے تہانوں، کوئی پرفارمنس وچ بہتری آئی اے؟ اسیں کہہ سکدے آں کہ پرو لیگ توں زیادہ بہتر پرفارمنس اے ورلڈ کپ وچ نظر آ رہی اے؟ دیکھو جی، اس نوں کسے میچ نال، کسے ایونٹ نال اوہ نہیں کیتا جا سکدا کمپیریزن۔ جی۔ اوہدی بڑی وجہ ایہہ اے کہ پاکستان ٹیم نوں قابو کرنا چاہینا سی ویلز جیسی ٹیم نوں، انگلینڈ دے خلاف وی جت سکدے سن، انڈیا دے خلاف وی بہت اچھا کھیڈے نیں۔ کمپیریٹولی اتنی بری ٹیم نہیں اے، لیکن ٹیم نی پرفارمنس دیکھی جائے تے اس سٹینڈرڈ دا اک گیم پرفارم نہیں کر سکے۔ جی۔ کوچز وی آ گئے، غیر ملکی کھلاڑی وی آ گئے، تے پاکستان دی ٹیم نوں جیہڑا ڈھانچہ اے نا، پورا نا پورا چینج کرنا پئے گا، تاں ہی چانس پاسیبیلٹی اے جتن دی۔ تے نیوزی لینڈ اک کمزور ٹیم اے، ایہناں نوں بڑے مارجن توں جتنا پئے گا۔ اگر نہ جت سکے یا برابر وی کیتا میچ، تے پاکستان واسطے خاصیاں مشکلات پیدا ہو جان گیاں۔ اگر باقی کمپیریٹولی ٹیماں دیکھیاں جاون تے پاکستان دی ٹیم دی حالت ایہہ وے کہ نیدرلینڈ دی وومن ٹیم کولوں وی ہار جائے، مطلب جس طرح نا سلیکشن ہوئی اے، تے تسیں ایہناں دا سٹینڈرڈ دیکھ سکنے او تہاڈے سامنے۔ پاکستانی ٹیم نوں اچھے چانسز ملے میچ جتن دے، لیکن بدقسمتی کہہ لو، بیڈ لک کہہ لو یا ایہناں دی بیڈ پرفارمنس کہہ لو، ایہہ جت نہیں سکے۔ اور اک مضبوط انفراسٹرکچر پاکستان نوں بنا کے دینا چاہیدا اے تاکہ پاکستان اس ہاکی نے اس گلیمر وچ زیادہ دیر کم کر سکن اور زیادہ توں زیادہ ایونٹ جت سکن۔ اک اچھا ایکٹیویٹی سی پاکستان واسطے۔ بڑے عرصے بعد پاکستان نے پارٹیسپیٹ کیتا اور 16 سال بعد پاکستان جاپان کولوں جتیا۔ ایہہ وی اک ہسٹاریکل گل اے۔ لیکن گل ایہہ نہیں اے کیونکہ اسیں ہوم آف ہاکی وی رہے آں کسے زمانے، کافی پاپولر رہے اسیں، بڑے بڑے عالمی اعزازات وی پاکستان نے جتے نیں۔ لیکن جس تک ایہناں دی پرفارمنس دا تعلق اے، کوئسچن مارک اے۔ اس دے بارے چ ایہناں نوں سوچنا چاہیدا اے کہ مستقبل وچ کیہ کر سکدے نیں یا کیہ ہو سکدا اے۔ اک اچھا ایونٹ سی ایہہ، پاکستان نوں بہت اچھے چانسز ملے سن، اپنے گروپ وچوں وی نکل سکدے سن، لیکن بیڈ لک اے۔ نیوزی لینڈ اک کمزور ٹیم اے۔ اس توں بعد فیر دیکھیا جائے گا پاکستان ہاکی فیڈریشن کیہ کردی اے۔ اور پاکستان ہاکی فیڈریشن جیہڑے پریذیڈنٹ نیں محی الدین وانی، اوہ وی بیلجیم پہنچ چکے نیں۔ اوہ انٹرنیشنل اک کانفرنس ہونی اے اوتھے ہاکی نے حوالے نال FIH دی، اس چ پاکستان دی نمائندگی کرن گے اور پاکستان نے جیہڑے ایشوز ہن، اوہناں نے حوالے نال گل بات کیتی جائے گی جی۔ بالکل، اج نیوزی لینڈ توں جتنا وی بڑا ساڈے واسطے اک اوکھا ای ہو جائے گا، کیونکہ نیوزی لینڈ دی ٹیم بہتر پرفارم کردی اے پئی اس پرو لیگ وچ، تے اج اسیں جے جت گئے وڈے مارجن نال فیر 9ویں توں 10ویں پوزیشن واسطے جیہڑے میچز نیں اوہ اسیں کھیڈن گے، تے تہانوں کیہ لگدا اے، پھڑ لاں گے نیوزی لینڈ نوں وی؟ دیکھو جی، کمپیریٹولی جیہڑیاں ٹیماں نیں نا، اج کل سارے ٹیماں تیاری کر کے آندیاں نیں اور ورلڈ کپ نا جیہڑا وڈا ایونٹ اے نا، وڈے ایونٹ واسطے وڈی تیاری ہوندی اے۔ جی۔ پاکستان نے وی تیاری کیتی۔ پاکستان نا ہر میچ کروشل سی۔ پاکستان نوں جاپان کولوں بڑے مارجن توں جتنا چاہیدا سی۔ اوہ اک آسان ٹیم سی اور اوہدے پرفارمنس وی پاکستان دی ٹیم دی کوئی اتنی اچھی نہیں رہی۔ نیوزی لینڈ دے خلاف وی مقابلہ برابر برابر ای ہوئے گا۔ ایہہ ہن ڈیپینڈ کردا اے پاکستان کہ فورتھ کوارٹر وچ پاکستان دے کھلاڑیاں دی جیہڑیاں نیں ٹنگاں تھک جاندیاں نیں، اوہ اگے نہیں جاندے، ڈردے نیں، ڈیفینسو ہو جاندے نیں۔ جنا ایگریسو ہو کے کھیڈن گے، فاسٹ کھیڈن گے، اتنا جلدی اوہ قابو کر لین گے اپوننٹ ٹیماں نوں جی۔ اچھا، ورلڈ کپ توں بعد ایشین گیمز دا اک میلہ سجے گا تے تہانوں کیہ لگدا اے، کوئی ایشین گیمز توں پہلاں کوئی کوریا ورگی کوئی ہور ٹیم وی آ رہی اے پاکستان دی؟ کیونکہ سانوں فائدہ تے ہویا اے کوریا دے خلاف کھیڈن دا، جیہڑا سکل لیول اے، کانفیڈنس لیول اے کھلاڑیاں دا، اوہ ودھیا اے۔ جی، ڈیفینیٹلی چائنا دی ٹیم نال پاکستان دا ایگریمنٹ ہویا تے 10 میچ کھیڈن آ رہی اے چائنا پاکستان، اور ایہہ اچھی چیز اے۔ پاکستان دے اندر وی انٹرنیشنل ایکٹیویٹی ہونی چاہیدی اے، نہ صرف اسلام آباد بلکہ دیگر شہراں چ وی ہاکی ہونی چاہیدی اے۔ دو ای شہر نیں، دو ای صوبے نیں جتھے ہاکی گراس روٹ لیول تک ہو رہی اے۔ اس وچ اک پنجاب دا ناں آندا اے تے دوسرا کراچی تھوڑی بہت ہاکی ہو رہی اے۔ KPK چ وی ایہناں نوں انگیج کرنا چاہینا، جداں کوئٹہ چ وی انگیج کرنا چاہینا، تے جیہڑے ایسوسی ایٹڈ یونٹ ہن ایہناں دے، ڈیپارٹمنٹل ٹیماں نوں وی چاہینا کہ اوہ ٹیماں بناون اچھیاں، تاکہ ہاکی نوں فروغ دتا جاوے۔ تے جیہڑے لوکل ایسوسی ایشن نیں، جیہڑے کلب تنظیماں نیں، اوہناں نے حوالے چ وی غور کرنا چاہیدا، دوبارہ توں ایہناں نی سکروٹنی کیتی جاوے۔ 36، 36 سال دے منڈے رجسٹرڈ ہوندے نیں کلباں نے اندر، تے جیہڑا اپنا ہاکی نا پرفارم نہیں کر سکدے۔ بہت سارے اولمپین وی ایہناں چیزاں نے ذمہ دار نیں، اوہ اس چیز دی ذمہ داری نہیں لیندے۔ زیادہ تر اولمپین دی ایہی خواہش ہوندی اے کہ اسیں فیڈریشن وچ آ جائیے، غیر ملکی دورے کر لئیے، کوئی چیزاں بنا لئیے، کوئی کم کر لئیے جی۔